سنماني كاكاني. ماني غراتة في مزود كمك، ولك يورو باباك دمك، وليني لابد تصبر، رشيد سين بثرة تصبر. يا دا محند. يات إيكان السباب غوي نمطلن. بالخاطر تيمي طيارات السودان. رحت. ياودي دا محند، كيني غادي تسر. ور ا تزري غ اماس الديوانة. سودون نيت حتى بوتك. كنت يمكن لي نتقف. كيسيح لنا الدم، إيغ يبرد. ماخ ما موجاد. إيجي وكنت لا أرن السرغال. أردا الغزيان. زورت لك الكازات. برافو، برافو، برافو. مرحبا، مرحبا، مرحبا. مرحبا. على السلامة. Comment tu vas ? على السلامة. على السلامة. Plaisir. مرحبا. مرحبا. والله. مازال الدومات. مرحبا. روح. مرحبا. مختار. يا. Les valises. يلاه. Discussion après. اركي، اركي. اركي. يلا. زيد. يلا. هذه ثلاثة. هاتي، ها؟ شنو؟ جرد. جرد. سير. يا لطيف، يا لطيف، إيه. أوي بركة، أغات ن ارواس. وسودان غيد ونتقل. إيه، يا أمز، أمز الدم، أمز، أمز. مرحبا، مرحبا. تبارك الله. اسمع يا، مرحبا. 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 66، مرحبا. البركة. بركات. بركات. النونايا. بركات. شنطة. مرحبا. يطلع فوطو. ودا فرنسا تسفالكاي. هاي، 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 هاي. ار تصور. اقل قمر في التحوت. اجي يا دا محمد. ميك. جينا. يلا، اشكيد، اشكيد س غي، الكنطوار. الله، ور تنقيك الشتوى كان. يا تبارك الله. مرحبا. ريحة الدواء، ريحة ن تمازيرت. تمازيرت. كني يا كما هاتين. إيس اوا تسنت مشكاس تفلات لاستنك غي. قال الغربة. والله ربي غصة صباح، غصة صباح، غصة ربي. هاتي يا راك بدا الاستواء. يزيك اللي دور يفوت. تبات. تحشمات. تغري. كاسر. بيتي يصلحن. بابا. الله. امي. ادراكش. ور تحتاج. حتى دري يسودون أفلا، حتى اكايو. يسودون اكايو. عاود ار سول يعزا دارس. مسكين. الله. التربية. إيه. إما. عرفتني سقم. هاتي التربية فولكي غ تفروخت ن غين، الحشمات غ البيت نس. يا مرحبا. مرحبا. منك عمي؟ مش تشمر. هاتي زعما، غيد، غيد تسلم. مين اللي قال؟ ها بابا. إسكوش كي غاد عمي؟ أدي ما إن شاء الله. مزيان. والله صورة النعم. بلا يخت برا. أوه، يا كما. يا. تنزيك. Exactly, papa. أوه. كين. هاد. رانا دقيق. أخت، إخصتي. دلو دمن سينا رانين. يا عمي. براني. زاتي إيوا ن عمي سادك. إن شاء الله. راد ك صوما. إيه، راد ما يسمى. يسمى ساكن ناس. إنك زعما سول إيكا أركاز نسن. هذيك يسنغ كور غيكاد غيكاد. سنغ يستيد غي. سنغ ما. عمي. Merci, merci. Merci. مرحبا بيك، مرحبا. الله يجعل البركة. مرحبا بيك، الله يجعل البركة. البركة. الله يجعل. ما كي غادي نموت سلا، ما كي غادي. د يويس رشيد يعني إبرانين. ماني عاودتي يعني إبرانين. هذا ولتما. هذا نهار اللي نسو الصد. أنا برا. يا هو. اللي نسو برا. خير تاع الهوا ما. هي هاد الدنيا. وهلي وهلي، يرحم ربي السعدية. الدنيا. السعدية. إيه، السعدية. لازم تمغارين ا فاطمة. ما يخ تنيت السعدية، أسطي يرحم ربي. ها، أي لك. أنا الحسين. نعم. إيه، اخترت. يويك ربي تسنت ما داس اخترت. تي زين بيلي. بارك الله. لا، لا، سنت فرقت يا. بارك الله. غير هشام. يا رشيد، رشيد، خالتي، رشيد. اختي ن ربي. أو يلا. بسم الله. خالتي، ور طافت كرا ن الموس، فرشيطا، ما سا نشتا؟ ويلا تشتو فوسن، كي شتو فوسن. راد اس تاوي. بسم الله. بسم الله. بسم الله. ويلا. بلاتي عمي، بلاتي. نسكر هاد la photo souvenir. زعما تصور، زعما تصور شكون؟ إيس حتى تيرمت ار تصور. اشكو الخير زود التاريخ. تمازيرت، الذكريات. بسم الله. بسم الله. بسم الله. واش كان الخير هذا غ الوقت نس؟ بسم الله. تمارا. تمارا. زيد واحد وكيسي هنا الحال. وا. ياك هو. كيس زعميك، ها؟ أوهوي. إني. وردي سند. يخ تنيت بلاصيتا. بلاصي ختن. طالب مختار. زريختن يوين داكودي الباليزات. ها كرا ن الكادوات نغد والو غير. ألو، دا ابراهيم. سال غاود. راك تقيت. ياك؟ كي ديك وين تما راك؟ كان. اش؟ يا. قيت تبارك الله من تبارك. ويني غير تاخر ستة الليل. كنز. راهو. إني. جاي نتا نيوش كا ديسكر. غير محال. إبران نصن فرنسا. وراسي. ماخ، ماخ؟ يمي. انت يمي؟ يا. ها هي. 100%. قابل لي تاحانوت نك المختار. عرفتك ما فاطمة. بارك الله عليك اللي في الدار. الله يعطيك الصحة. مرحبا بك. ايوا. Merci beaucoup خالتي. يخلف ربي. بسم الله. يخلف ربي. بسم الله. روح اغ انشحر يات تبرات. نمرقنك. هي اللي غيجو. زعما. زعما تخلصت تابرات. ييه زايد، زايد، فلاك يخلص. صافي الحال. يلا. هو يا عمي، هو نكي غيد بخير وعلى خير، اللي روح دار خالتي تستدين لي سن عميس. يتسمى تسكر. نكرف لها الزهر. تنصور. هذا د يوريغ. صافي زعمي. د ور سغي ن عمي، د ور سغي ن عمي. اوه، يا قمر. او يلا، بسم الله. يلا، اد يد تمازيرت. بسم الله. آي، آي، آي. إيه. آي. يا خو. يا إبراهيم، ور يتفو. Le soleil m'a cassé la tête parce que sensible, Ibrahim, tu es très sensible. السنة هي ستقيت. هاتي، هاتي تكشم تسوس كولو، غير سمون، سمون. إيه، صافي. أين حنا ناسو. إيوا، يد ربي مقار الدار. يفكا ويد الله يهدي. الشيك صافي راسك خلص. حرا دقيتا زودا. غير زوك يومزا ورماض. تافوكت ا مولاي، هاتي الفلوس اس اس تساغن ميدن. ماشي كدو غير ساد د كان ميدن باش تافوكت اللي غير فكاسي. فلاك تغلي، تسنت تافوكت فلاك تغلي، صافي كي تنهبرت. الناس كولو ايا لليغ تكيت تملول زود، غير كا تيسرا نسكر نكي ديك يان البروجي نتصدر تافوكت غ الصنادق ن جاج، را نت ميدن س الفلوس. زوغ غماد، سرغ الكليماتيزور، بعدا غماد سرغ الكليماتيزور. كليماتيزور. اراد سرغ كور دا أزو. ونكرا غير كوني غيد ميدن غيد كان امسكين غان. إيه غير. إيه غير. إيه غير. إيه غير. كاينين دار برا. الكونتور. يفو. يسغي كان. سيغاير. سيغاير الشيفو. بك يصير الخير هذاك شي شويه. ار تينين ميدن، اشكو سكوزان تكيت كي برا تقد، بيتا تكشم كيك. هذا غير يحفظ ربي. يا صوص دار صاحبي، يا صوص. غير كان هاتي توشكيت زعما كان باش اد تخدمت، تخدمت. راسو في الجيل. س غير كاد نيت. سكر غير هذا. إيه، هاتي تصاور نا فلاك كيف. إيه. ما راه غيد. وتحكر عن التصاور. المغرب ها غيد نكي. إيه. يقرب كله. كنت تدورت ف وفاسي. إيه. هذا هو ربي تيمزكيدا اللي تبنا لجماعت ان. واش تقيس تغولي تخطاك سور الكتبية. معليش. الصوار اللي تبنا لجماعت ان. جا خاف تيمزكيدا غير هذاك. الحيوان أودي. زيد. يا الحيوان. زيد أودي. أكرزام. السنا يس د أكرزام اني، أكرزام اني. يسم س تفرنسيست. يا. قاعد يسغيت انت غير أقوش. أكرزام اللي. Exactly. يعفو ربي، هذا هو. دا إبراهيم بوفيرما. إسكريدي؟ إلا دار سويدي الباب، وانا تيجلا، وانا تيوفان، يا ودي، ودي، هناك المغرب كولو يمون غيزيد. واني لقصور البعاكيز. يا، أنا هنا عادي. غير تغوي تسفل لا. أهيا. قصور المعاكيز. مليح، صافي. زعما را ديك اشكين المسؤول؟ المسؤولين. Oui. تلقى المسؤول خالد. والو وقت. كلشي. لا، كارثة. الشرق ن تمازيرت زغا، يفوسن زدان. غير زود كي زود الماركة. زدان غير. إي. مالا تنا كي، كي حدوك بيا كي حد غير ماني ديت، ماني دوات كي، اش تنمون كي ديك رواس. مالا كورا كي ديك. اللي تريدنا كي je suis disponible pour le moment. ور تيني تافوكت ور ير. اييه. ياك تسنت. اييه. نفتا سيدي. اييه. تزرت امان مانيك ادد غين تفين زود نقرت. المدينة تساونت غيكاد باش انفتو اد نكا غير اد تزرت يدرارن، اد تزرت ميدن ما غين، ما غين، ما غين. مي كاسيك الشمطة عمتاك دورت. اييه حتى وين زود كي. يا كاس الحليب. الحليب. لليغ ما مزي الحليب دايما. جو. ياك. هو يخصاك المدينة اد اويغ تافوناست ينو س غيد. الله، الله ادون فرنسا. السوق مقورن يا. الله يبارك فيك السي. فرنسا. مانيك زعما؟ انت سيدي ور اك تقبل فرنسا؟ يما ما كانت تيسغي شوري شويات. يسمي تحققت يس اكي عرضه غدي. شغلنك، اويغ تني الكيسان ن واتاي. الى ادو د السي الحسين العدد وغراس باش حسين. نعم. غيد كرا ن العصير. قوي. سوت. ماشي الزقل. سير اوي تبرات ن واتاي يشحرن. هذا. لليغ تنيت اودا الحسين. نتا اد يزوارن. هذا سوت قلت ليقامت. واخا. ا تمازيرت. السلام عليكم السي حسين. ربي السي حسين. اداك هو يعرف اخبار. غويد ات يد كاينه ادريم فاسي. ارا سكن الاخبار. او سيدي اللي غي كولو تسور يخلص. وانا را يسو يا شاي. فكي ميدن ما تسان. كولو ما را يسو كي. وانا دار سنا ور تخلصت؟ قالوا غير الا ما، شنو ما تسان؟ ما را تسوم وين؟ عصير، السندويتش يا ابراهيم. ها. طر. دمحن. يا قلبي لا. الله غ ميدن ا السي إبراهيم. ما جاوبتيني. وانا كرا ما يشان كرا غني لا تضر إبراهيم تضر. ما هي النارن. هاتي كولو الخير ان. الله عليك يا دين وزوزويات، بارك الله يا ربي. محمد. محمد. ما يجران؟ محمد. وات، انت نسا هذا الزوغ الحليب عمي الحسين.